Dunque, donc, vecu a storia, hè un pastore chì, je visualise, hè un pastore chì hè à u paese, chì u vecu, cù l'amichi, tout ça, a prima strofa hè cusì, dopu arrive quella zona, si ne và, dopu à Golu, a terza strofa ghjunghje, guarda, dopu u terzu ghjornu si ne và, dopu, è après, hè una storia cusì, hè faciule d'imparà. D'imparà. È di ridere. Ùn possu micca imparà. È là aghju pruvatu di, enfin, l'aghju imparatu. Una canzona di i Muvrini chì si chjama Amareni, chì cunnosci Amareni? Ma hè Fusina chì l'hà scrittu, ùn ci capiscu, ùn sò, ancu avà ùn sò micca cosa parla. Si dice una canzona d'amore, perchè Fusina hè difficiule. Iè, perchè sò cercani, hè una lingua assai ricercata. È dunque, voilà, ci vole à principià più debuli, ancu cù e canzone di zitelli, perchè sò più corte, e storie sò più faciule da capisce. Voilà, è vulia amparà sta canzona, Amareni, cumu si dice?